Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Висьӧмыс оз узь. Люди болеют по-разному. Всё зависит от иммунитета. Республикаын вывті ассьӧ грипп да ковид. Медикъяс корӧны ёнджыка видзӧдны дзоньвидзалун бӧрся. Челядьӧс ӧтув вердӧм да курыдторъяс гусьӧн вузалӧмысь ӧлӧдӧм. Стоит отметить, я хотел бы отдельно поблагодарить. Это опыт Помоздина и Кебанъёля, у нас там очень замечательные добровольные дружины. Оланпас торкалӧм продукция вузалӧм йылысь сёрнитісны чинаяс юркарын. Визь, мый оз позь вуджны. Эти красные линии, которые мы всё-таки не перешли и остановились у этой черты. Национальнӧй библиотекаын тӧдмӧдісны спецоперациялӧн геройяслы сиӧм небӧгӧн. Россиянымӧс видлісны кедзовтны санкцияясӧн, но страна ӧдйӧ веніс кризис. Премьер-министр Михаил Мишустин петкӧдчис докладӧн Госдумаын. Сылӧн кывъяс серти, мытшӧдъяс вылӧ видзӧдтӧг страна сӧвмӧ водзӧ. Инфляция содӧм вӧсна правительстволӧн уджын медшӧр нырвизьӧн лоис йӧзлы отсалӧм. Талун матӧ 35 миллион морт босьтӧ сьӧма отсӧг. Президентлӧн индӧд серти содтісны мам капитал да пенсия. Уджтӧмалысь пенсионеръяслы сьӧмсӧ содтісны кыкысь. Январын кӧкъямыс да джын прӧчент, а июньын нӧшта 10 прӧчент. А уджтӧмалысь войтырлӧн лыдыс тӧдчымӧн чиніс. Сила России в её регионах. Их развитие — ещё один наш приоритет. Мы создали для их экономик новые возможности. Многим субъектам пришлось серьёзно скорректировать свои расходы. Ну и федеральный центр, естественно, их поддержал, понимая, насколько важно реализовать все проекты на местах, чтобы пользу от них ощутили сами жители. В течение года правительство предоставило бюджетам субъектов почти 4 триллиона рублей, что почти на 10 процентов больше, чем годом ранее. Комиын тшӧтш зілисны отсавны бизнес, промышленность, видз-му овмӧс, транспорт да прӧстӧй йӧзлы. И таысь эм нин водзӧсыс. Юралысьлӧн кывъяс серти, та серти ёна отсалӧ федеральнӧй шӧринсянь отсӧг. Действительно, в последние годы Республика Коми чувствует мощную федеральную поддержку. Это результат и работы регионального правительства, и того положительного отклика коллег из правительства России, который мы получаем в ответ на наши инициативы и просьбы. Благодаря совместной работе с правительством России под руководством Михаила Владимировича Мишустина сегодня мы активно строим школы, детские сады, больницы, ремонтируем дороги, переселяем людей из аварийного жилья, поддерживаем малое и среднее предпринимательство, инвестируем в развитие наших арктических территорий, благоустраиваем города и сёла, создаём новые культурные пространства, оказываем социальную поддержку жителям. Комиын кутісны этшаджык вӧчны омӧль курыдтор да гусьӧн пӧрӧдны вӧр. Та йылысь висьталісны комиссиялӧн чукӧртчылӧм дырйи, мый ӧлӧдӧ оланпас торкалӧмӧн промышленнӧй продукция вӧчӧмысь. Кыв сета Анастасия Тюрниналы. Челядьӧс бура вердӧм талун общественникъяслӧн дӧзьӧр улын. Найӧ асьныс ветлӧны велӧдчанінъясӧ, тшӧтш видзӧдӧны и вӧлӧга вайысьлысь удж. Кыдзи сёян-юан тэчӧны, видзӧны, эм-ӧ лицензия. Татшӧм удж мунӧ республика пасьтала. И водзын кӧ вӧлі уна торкалӧм, ӧні сюрӧны ӧти-кык. Где-то, если где-то года, наверное, три-четыре тому назад. Кор во куим сайын ныв-зонмӧс вердӧмын сюрис лёк сёян, а тайӧс петкӧдлісны лабораторияын туялӧмъяс, ми кутім лоӧмторсӧ дӧзьӧр улын, уна зільӧм, велӧдӧмъяс нуӧдім. И талун тайӧ юалӧмыс оз сулав. И век жӧ республика видлалӧ челядьӧс сідз шусяна централизованнӧй вердӧм йылысь. Тайӧ отсалас дӧзьӧритны ставсӧ и тӧдны, мый веськалӧ ныв-зонлы пызан вылӧ. А нӧшта на и вердны ас продукцияӧн, сійӧ колана и матын. А сідзкӧ воас велӧдчанінӧ тшыксьытӧг. Мы работаем над таким проектом. Ми зілям тайӧ уджтас серти, регыд нин лоас дась. Бюджетысь вердӧм вылӧ мунӧ уна сьӧм, но юралысьлӧн тшӧктӧм серти миянлы колӧ ладмӧдны челядьӧс вердӧм республикаын и асланым сёянӧн. Ме ачым мам и лавкаысь ог пыр аддзы миянлысь вӧлӧга. Неважӧн ми ветлім Сыктывкарса йӧв заводӧ, сэні пуктім мог артавны дона челядь сёян дасьтан эмбур. Мӧд юалӧм — оланпас торкалӧмӧн курыдторъяс вузалӧм. Тані бур уджӧн юксьӧ Кулӧмдін районса юралысь. Лицензиятӧг, оланпас торкалӧмӧн, гортсянь. Такӧд зіля тышкасьӧны муниципалитетын. Лыдпасъяс ставсӧ висьталӧны. 22-ӧд воын районын пасйӧма 31 административнӧй торкалӧм. Кольӧм восяысь 15 вылӧ унджык. Вузасян инъяс дӧзьӧритӧм, порядок видзысьяслы юӧртӧм, сходъяс. Ставыс тайӧ отсалӧ венны мытшӧдсӧ. И зэв ыджыд отсӧг воӧ общественникъяссянь. Стоит отметить, я хотел бы отдельно Колӧ пасйыны и торйӧн аттьӧавны Помӧсдін да Кебанъёль. Сэні зэв бур добровольнӧй дружинаяс, и унджыкыс сэні аньяс. Найӧ нинӧмысь оз повны, и пиняласны, и вензясны, ёна уджалӧны и войнас, и шойччан лунъясӧ. Торйӧн нин Помӧсдінын, сэні уна водзмӧстчысь, и тайӧ отсалӧ. Торъя сёрни сідз шусяна наливайкаяс йылысь. Юалӧмыс правительстволӧн дӧзьӧр улын. Туялісны Комиысь серпас, тшӧтш и рытыв-войвылысь. В Республике Коми, на удивление, Комиын сӧмын 30 квадрата метра. Та вӧсна юралыськӧд сёрнитчӧм бӧрын кутам дасьтыны оланпас бала. Дзикӧдз ог тупкӧй, лыддям воштан сьӧм. Сыктывкарлы ёна оз варт, а со Ухталы. Сэні унаӧн вузасьӧны и мукӧд торъя оланпас торкӧмӧн. Содтам 50 квадрата метра вылӧ. А оланпас торкалӧмӧн вӧр пӧрӧдӧм Комиын чинӧ. И тайӧ йитчӧма дӧзьӧр содтӧм да ылӧга вӧрлӧн коланлун бырӧмкӧд. Анастасия Тюрина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал. Спецоперацияын пӧгибнитӧм боечьяслӧн рӧдвужлы сетісны повтӧмлунысь орденъяс. Наградаяссӧ найӧ босьтісны республикаса юралысьлӧн киысь. Наши ребята погибли в ходе специальной военной операции, сражаясь за нас с вами, за наших детей. Они совершили подвиг во имя самого святого, защиты Отечества. Настоящие патриоты, герои, настоящие мужчины. Встали на защиту своего народа, своей страны, своего дома. Бились так же, как наши деды, только с новыми фашистами. И в этой борьбе отдали самое дорогое — свою жизнь. За что? За свободу и независимость нашей Родины. Юралысьлӧн кывъяс серти, мужичӧйяс петкӧдлісны ассьыныс повтӧмлун, и таысь найӧс пасйисны канму наградаясӧн. На лыдын старшина Александр Эрфурт, Сергей Якушин, сержантъяс Владимир Барсук да Никита Вавилин, ичӧт сержантъяс Иван Виноградов, рядӧвӧйяс Юрий Зезегов да Евгений Мишарин. Пӧгибнитӧм боечьясӧс казьтыштісны чӧв олӧмӧн. Та бӧрын Владимир Уйба шыӧдчис налӧн рӧдвуж дорас. С чем бы вы ни столкнулись по жизни, какие бы проблемы ни были у детей наших погибших ребят, всегда знайте, что мы рядом и будем оказывать помощь. Сарматлӧн кӧзяин Андрей Мухин сетас «Мой ласковый и нужный зверь» премиялысь статуэткасӧ Сыктыв районса Первомайскӧйлӧн школалы. Велӧдчанінын эм нин нёль кока геройлӧн шлейка да кепкаыс. Сэні жӧ регыд сувтӧдасны памятник. Повтӧм овчарка йылысь висьталас Анастасия Михайлова. Збыль герой, военный отрядлӧн талисман. Сармат пон повтӧм салдат моз дорйис ёртъяссӧ. Венис сьӧкыдлунъяс. Век орччӧн аслас кӧзяин Андрей Мухинкӧд. Эз пов артиллериялӧн лыйсьӧмысь. На Сармата я одевал вот этот бронежилет. Тяжелый, да? Ух ты ж, а сколько это? Ну, килограмм 15-то он весит. Вот это вот мой бронежилет. И вот я говорил то, что когда был обстрел, я снял с Сармата бронежилет, и вот здесь вот маленькие дырочки. Сюда попали осколочки. Андрей Мухин Сарматкӧд мунісны спецоперация вылӧ медводдзаяс лыдын, колян вося мартын. Сэки нёль кокалы эз на тыр ӧти да джын ар. Ичӧтик да пельк, войся видзӧдан прибор быттьӧ, век водзвыв ӧлӧдіс артиллериялӧн лыйлӧм йылысь. Мездіс эз ӧти олӧм. Голос. Так, голос. Сармат там тоже, когда на позицию вышли, начинает лаять: «Ребята, тише, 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 нас же сейчас выпасут». Я говорю: «Чего тише?» Говорю: «Да они вон там оттуда все видят», говорю. Вот. А потом, когда они уже поняли, что он лает, а по делу, говорит, ты, говорит, лай, лай, говорит, лай, говорит. Мӧд командировкаысь Сармат бӧрсӧ эз лок, кык арӧсӧдз колис сӧмын 10 лун. Он даже своей смертью он нас всех спас. Мездіс миянӧс аслас олӧмнас. Кор веськалім засадаӧ, миянӧс кытшалісны. Уна зон миян усис. Но ни ӧти морт, коді вӧлі Сарматкӧд опорнӧй пунктын, эз пӧгибнит. Весиг миян ротаса командир, ме сы дорӧ ветлі-кежавлі Тулаӧ, шуис: эз кӧ Сармат, ме эськӧ ловйӧн эг нин вӧв. Ӧні Сармат, немецкая овчарка, «Самый ласковый и нужный зверь» конкурслӧн пас. Йӧзкост геройлысь ним да лохматый Оскар солдатлы сетісны кулӧм бӧрас. Голосуйтіс став Россия. 211 сюрс сайӧ гӧлӧс сетісны. Я съезжу на конкурс, получу приз. Ветла конкурс вылӧ, босьта приз, вая Первомайскӧйӧ, школаса музейӧ сета, сэні памятник сувтӧдасны. Ми сэтчӧ и флаг, и дом, и Сарматлысь кепка сетім. Сармат как сила единения, Сармат как друга идеал. Бойцом и другом был по жизни, а после памятником стал. Сыктывкарысь Елена Игнатовалӧн кывбурысь строкаяс гижасны памятник вылӧ. Москваса скульптор босьтчис нин сійӧс вӧчны. Эз кӧ вӧв конкурс, Андрей Мухин бара нин эськӧ муніс СВО зонаӧ. Сарматлысь делӧ водзӧ нуӧдас Черкес пон. Тӧдӧ нин уна команда. Черкес, садись. Сядь. Проси. Проси у меня. Проси. Еще проси. Недостаточно попросил. Проси. Еще. Ну, на, на. Ладно. Андрей Мухин дасьтӧ том понйӧс спецоперация кежлӧ. Сармат кужліс видзны йӧзӧс, Черкес жӧ кужӧ корсьысьны, кужӧ исавны взрывайтан торъяс. Анастасия Михайлова, Дарья Вологжанина, Олег Костромин, Юрган телеканал. Национальнӧй библиотекаын тӧдмӧдісны общественник Иван Соловьёвлӧн небӧгкӧд. Военная повесть «Красные линии» петіс кольӧм вося октябрын да лоис медводдза художественнӧй небӧгӧн, мый сиисны спецоперациялӧн геройяслы. Это моя личная гражданская позиция. Тайӧ лоӧмтор вылас менам видзӧдлас, тайӧ вермӧма менам пай. Ме чайта, мый тайӧ сьӧкыд кадӧ колӧ быдӧнлы вӧчны ассьыс уджсӧ. Челядьлы бура велӧдчыны, верстьӧяслы кывкутӧмӧн зільны. А культураын зільысьяслы колӧ водзмӧстчыны творчествоӧн. Ӧд ме аддза, мый культура нырвизьын эмӧсь мытшӧдъяс. Но медшӧрыс, медым миян боецъяс тӧдісны, мый найӧс пыдди пуктӧны да зэв ёна виччысьӧны гортас. Буретш тайӧ менам небӧглӧн медшӧр мӧвпыс. «Красные линии» небӧгӧн медводз тӧдмӧдісны Донецклӧн госпитальын бурдӧдчысьясӧс. Сэки быд ранитчӧм солдатлы сійӧс сетісны. Повтӧмлун йылысь повестьтӧ мӧдӧдӧны гуманитарнӧй отсӧгӧн. Тайӧ петаслӧн мӧдӧд нин тираж. Это такое достаточно кричащее название. Небӧгыслӧн нимыс зэв бура петкӧдлӧ талунъя олӧмсӧ. Тайӧ гӧрд визьяссӧ ми эг вуджӧй. Да кольим ӧтувъя войтырӧн, кодӧс некод оз вермы. Мыйла пансис спецоперация, мыйтӧм сьӧкыдсӧ венӧны солдатъяс да налӧн семьяяс, а нӧшта наёмниклӧн олан ордымыс. Та йылысь гижӧ автор. Иван Соловьёв гижис небӧгсӧ матӧ кык тӧлысь. Сыктывкарсянь позяс лэбны шойччыны Кавказӧ. Та могысь июнь 4-ӧд, октябрь 25-ӧд лунӧдз, Минеральные Воды карӧ кыкысь вежонас кутас лэбавны торъя самолёт. Билетъяс кутасны вузавны апрель 3-ӧд лунсянь. Доныс 11 сюрс гӧгӧр. Та артмис вӧчны личӧд отсӧгӧн. Вопрос организации маршрута Сыктывкар — Минеральные Воды. Сыктывкар — Минеральные Воды маршрут ми лӧсьӧдім республикаса юралысьлӧн тшӧктӧм серти. Тадз юасим йӧзлысь, кытчӧ эськӧ найӧ кӧсйисны лэбавны. Рейссӧ котыртас «Азимут» компания. Та могысь сылы вештасны сьӧм федеральнӧй бюджетысь. Казьтыштам, Сыктывкарысь субсидия серти лэбалӧны самолётъяс Казань, Архангельск да Екатеринбургӧ. Ӧні позяс донтӧмджыка воӧдчыны Минеральные Воды карӧ. Видза оланныд, звӧнитчам банксянь, кодкӧ кӧсйӧ гусявны тіян картаысь сьӧм. Буретш тадзи ылӧдчысьяс панӧны сёрнисӧ, медым пышйӧдны йӧзлысь деньга. И мед кӧть и тадзи бӧбйӧдлӧм йылысь висьталӧны нин быд пельӧссянь, ӧткымын войтыр век на талы эскӧны, повзьӧны, висьталӧны СМС-кодсӧ да кольӧны куш зептӧн. Кыдзи видзны ассьыд сьӧм кудтӧ, висьталас Наталья Муравьёва. Никто из банков, МВД, МФЦ, госуслуг тем более, не будет вам звонить и что-то требовать от вас. Мошенникъяс йылысь лекцияяс нуӧдлӧны тшӧкыда, ставӧн тӧдӧны, кыдзи мый вӧчны. Но кор збыль вылас мыйкӧ лоис, унаӧн вунӧдӧны правилӧяс да сӧветъяс йылысь. За 2022 год на территории города Сыктывкара. Колян во Сыктывкарын вӧлі вӧчӧма IT-технология серти 1600 мыж. Йӧзлысь гусялісны сьӧм, 194 миллион шайт. Бӧръя кык тӧлысьнас пасйӧма 336 мыж вӧчӧм, воштӧма 57 миллион. Гусялӧны витсянь, думыштлӧй, вит миллионӧдз, и татшӧмыс абу куш Сыктывкарын. Быд пӧръя аферистъяс мӧвпыштӧны мыйкӧ выльтор, медым каттьыны йӧзлысь сьӧм. Звонят мошенники. Звонитӧны мошенникъяс, мессенджеръясӧ пуктӧны ведомстволысь аватарка, вежлалӧны номерсӧ, быттьӧ звонитӧны Сыктывкарсянь. Звонитӧны телефон вылӧ, вӧзйӧны мыйкӧ ньӧбны ӧтуввезйын, инвестиция пуктыны, уна сикас ылӧдчӧм, и пӧрйӧдлӧны оз куш олӧма йӧзӧс, но и томъясӧс. Настоящие сайты по типу Авито, Юла состоят из одного слова: avito.ru и youla.ru. Между словом Авито и Юла не может быть, и .ru не может быть больше никаких символов, слов, цифр и так далее, знаков различных. То эти сайты являются мошенническими. Татшӧм сайтъяс вылын мошенниклы колӧ эскӧдны мортсӧ. Та могысь висьталӧны персональнӧй даннӧйяс, петкӧдлӧны ылӧгбана удостоверение, документъяс. Специалистъяс шуӧны, мортыс ылалӧ, кор сійӧ кутӧ майшасьны. Если вы находитесь в состоянии стресса, Ті кӧ мыйыськӧ поланныд, майшасянныд, гӧгӧрвоана, тіянӧс кокниа ылӧдласны, мырддясны тіянлысь кад да сьӧм. Мортыс кӧ мудзӧма, кутшӧмкӧ стресс сылӧн, мошенникъяс ӧдйӧ татшӧмсӧ казялӧны. Юралысьлӧн Общественнӧй палатаын нуӧдісны веськыд линия. Могыс — юӧртны йӧзлы мошенничайтан ногъяс йылысь, мед сэсся ӧлӧдасны матыссаяссӧ. И мед унджык йӧз тӧдасны та йылысь. Наталья Муравьева, Ксения Наговонская, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал. Ухтаса педагогъяс оз воштыны уджсӧ. Оптимизация мӧрччас сӧмын веськӧдлысь да стрӧйбаяс дӧзьӧритысь специалистъяслы. Но та дырйи йӧзлысь оз торкавны уджалан правояс. Та йылысь «Юрганлӧн» веськыд эфирын висьталіс регионса велӧдан министрлысь удж вӧчысь Наталья Якимова. Казьтыштам, водзынджык повзьӧм бать-мам йӧзӧдісны ӧтуввезйын юӧр, мый Ухтаса школа да сад, а сідзжӧ искусствояслӧн школа колясны велӧдысьястӧг. Та серти Ухтаса мэрия юӧртіс, мый сокращение улӧ веськаласны сӧмын веськӧдлысь да стрӧйбаяс дӧзьӧритысь специалистъяс. Тайӧ 236 морт. Школаясын сократитасны 13 ставка, детсадъясын — нёль да джын, а содтӧд тӧдӧмъяс сетан шӧринын — ставка джын. Если мы посмотрим в сам приказ и в документы, которые приняты на уровне администрации Ухты, Видзӧдлыны кӧ Ухтаса администрациялӧн йӧзӧдӧм документ да приказ, позьӧ аддзыны, мый сократитасны сӧмын веськӧдлысьясӧс да стрӧйбаяс дӧзьӧритысь специалистъясӧс. Педагогъяс вылӧ тайӧ оз мӧрччы. Дерт, и тайӧ некыдзи оз дзуг челядьлысь велӧдчӧмсӧ. Ме сёрниті нин Ухтаса велӧдан управлениеӧн веськӧдлыськӧд, медым сійӧ нӧшта ӧтчыдысь ставсӧ гӧгӧрвоӧдіс уджалысьяслы. Министр содтіс, ставкаяссӧ чинтасны ӧткымын йӧзлӧн пенсия вылӧ петӧм да уджсӧ специалистъяс костын юклӧм вӧсна. Бюджет выль ног арталан удж котыртӧны став муниципалитетас, тшӧтш и Ухтаын. Стӧчджыка кӧ, 14-ӧд восянь. Помкаыс талы — детсадъя ветлысь челядьлӧн лыд чинӧм. Комиын пыр унджык верстьӧ морт висьмӧны ОРВИ да гриппӧн. Та серти лыдпасыс нормаысь 6 прӧчентӧн ыджыдджык. Чорыда некод на оз вись, но татшӧмыс паныдасьлӧ жӧ. Бӧръя вежонӧ отсӧгла шыӧдчис матӧ 5 сюрс челядь. Кыдзи тышкасьны висьӧмкӧд, висьталас Татьяна Супряткина. Нина Мальцева 5 арӧса Костя пиыскӧд бӧръя кадӧ больничаысь оз петавлыны. Ӧтторъя висьмӧны, бурдасны, ветласны садйӧ некымын лун кежлӧ, и бара висьӧм кӧвъясьӧ. Но мы, правда, часто стали болеть. Ми ёна тшӧкыда висьны кутім, пыр больничаын. Сӧмын бурдім, воим выписка вылӧ, а бара на быттьӧ кага висьмӧ. Эз кӧ отсась мамӧй, менӧ удж вылысь эськӧ вӧтлісны нин. Сӧмын колян вежонӧ врачьяс дорӧ шыӧдчылісны пӧшти 4 сюрс морт. Джынйыс челядь. Карантин вылӧ тупкӧма 13 группа. Грипп кындзи век на вывтіасьӧ ковид. Дети в настоящий момент, что касается коронавирусной инфекции, переносят ее как классическое ОРВИ. Ковид ӧні ОРВИ моз петкӧдчӧ, сідзи жӧ висьӧны йӧзыс. Сӧмын осложнениеяс овлӧны, коді эз вӧчлы прививка ковидысь. Татшӧмъясыс больничаӧ весиг веськавлӧны. Медикъяс серти, висьысьыс вермис лоны ёна унджык, йӧзыс кӧ эз вакцинируйтчыны. Колян вося октябрь-ноябрын 67 сюрс морт уколасисны. Люди болеют по-разному. Йӧзыс быд ногыс висьӧны, кодлӧн бур либӧ омӧль иммунитетыс. Тайӧн и торъялӧ висьӧм мунӧмыс. Вакцинация — тайӧ зэв колана тор. Тайӧ сӧмын отсалӧ нуӧдны профилактика. Быд тулыс ОРЗ да ОРВИ-ӧн висьысь лыд содлӧ. Ӧд поводдяыс тайӧ кадӧ зэв ылӧдчысь. Та вӧсна водзвыв эн пӧрччӧй шоныд паськӧмтӧ да видзӧдӧй дзоньвидзалун бӧрся. Татьяна Супряткина, Дарья Вологжанина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын кӧдздӧдлас 10 градусӧдз, Интаын неуна лымъялас да 6 градус кӧдзыд, Усинскын лымъялыштас да 5 градус кӧдзыд, Печора да Чилимдінын кадӧн-кадӧн усяс неыджыд лым да 3 градус кӧдзыд. Вуктылын лым сорӧн зэрас, шондӧдлас 3 градусӧдз. Ухтаын луннас зэрыштас да 4 градус шоныд. Косланын усяс уль лым да 3 градус шоныд. Мылдінын неуна зэрас, шондӧдлас 5 градусӧдз. Кулӧмдін да Абъячойын зэрас, термометръяс вылын 5 градус шоныд. Сыктывкарын луннас зэрас, шондӧдлас 6 градусӧдз. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.